Ko e fakamailogaaga he aho ke lata mo e uta keheaga he tau mahani favale, mo e fakamamahi atu ke he tau fifine, kua kau fakalataha foki a Niue he aho nei. Ko e aho 25 ia Novema he tau tau takitaha kua mahani ke kau auloa ke he tau fakaholoaga pehē nei. Kua tufa e tau lipine tea, tau tamo lima uli, mo e foleni auloa e tau tagata, kamata mai he fale makete ki Makini. Ko e taha vala foki kua hoko atu ke lata mo e tau fakatutalaaga, mo e fakaakoaga mai ia lautolu e tau faahi gahua, kua lauia ke he tau levekiaga mo e puipui he mafola, mo e tau momoui tagata. Fakamatapatu e aho nei ke he puipui mo e leveki ke he uta keheaga he tau mahani eke fakakelea, mo e vale ke he tau fifine. Kua laulahi ni e tau lekua ne kua tutupu ke he tau fifine. Mua atu ki a lautolu ne kua nonofo mo e tau taane mau. Mo e kua onoono ni a lautolu, ko e tau lekua tutupu ni fakataane mo e hoana. Ka ko e lekua nei, ko e lekua agahala lahi. Laulahi a lautolu ne matematekelea kua matakutaku, mo e tapu selegū ke aua neke tutala. Kakano ni, ko e aga motu ke fufū e mahani fakamā mo e fakatuogo tala. Mahuiga e aho nei, ma tau matakainaga, ke he tau tagata taane, ke fakakite ha lautolu a omoiaga, mo e tau fiaga ke he tau lekua nei. Ka e fiafia lahi au he aho nei, he onoono fano, kua kitia, kua tokologa foki e tau mamatua taane, tau fuata, tau patu fuata taane, kua kau fakalataha a tautolu ke he tau fakaholoaga pehē nei. Pehē mai, ko e hako nakai ke fakamamahi ni e koe e taha tagata? Ko e hako la nakai ke amo atu e koe e taha tagata? Have you got that right? Ko e mena ne tupu mai foki ai e ita he tau mamatua taane, ko e tō mui e kai ke tuku ke kai. Ha ko e manako a lautolu, e tau uncle hake ke o mai, fitā ne kai he mau he laulau. Ti lahi e momoko he tau magaaho nā he onoono ki ai. Tala atu ki a koe mai e mena haaku ke kai. Ka ko e kai he laulau. Mai e mena haaku ke kai. Ti to tō hake mo e ka ha e pola, ko e pola falu magaaho, ko e taga falu magaaho ne fakatoka ke kai e magafaoa. To toho mai mo e matapotu ko fē kai, ka ko e kai ha i mua he kai, he laulau nā ne fakatoka. Hihi, fano oti tau kai ki fafo. Ko e molī fua lupo mo e kalasini hane fai, tupa lupo e au. Hane fai hake mai. Ko e tau tama liga tokolima, tokohiva, toko 10 e tama. Kua tuga tei tau punua moa a lautolu he o atu ki fafo. Ke kumi taha mena ke huhua ia lautolu. So they used to come to my home, the next door. Ti fanatu mo e au ke hoko atu ki a lautolu, hoko atu mamatua. Mo e lali ke tukutuku hifo ha lautolu tau ita. Ti lahi e momoko ke he tau magaaho nā. Ti ha ha i ai mo e talahauaga ne pehē, ka eke ke fai hoana au, kua omonuo au ki mua he Atua, ke ai a mena tuku hake. And this day I don't. I haven't, and I don't, I won't touch her. Ti o atu ke tala ke hako tuku, never touch her. Kua fakakatoatoa mo e fakamanatu ke he tau tagata ke vagahau hake, ke lagomatai a lautolu kua lauia e tau momoui ke he tau lekua fakamagafaoa, ke maeke foki a lautolu kua mahani favale ke moua e tau lagomataiaga. Ko e lahi he tau fakaholoaga ke moua e mahani kau fakalataha.